ماڵمان لە بەغدای، زندگی فریە شیرینی داشتیم. داڵگم، باوگم، براگەم، فریە جوانی، باڵا بەرزی، شیرینی، مە فریە دووسی داشتم. یه رووژ دان لە دەر ماڵمان، چەن نەفەرێ هاتن بردنێ. داڵگم چەوەڕی، باوگم چەوەڕی، شەو تا شەوەکی، رووژ تا ئێوارە. ئەمما مەردمەگە، براگەم دی ناتەو. باوگم پیر بوی. داڵگم ئەوەتە پێ خودا کەریمە. ئەمما ئنتزار هەم باوگم هەم داڵگم پیر کرد. باوگم لە دویری براگەم فریە گریس. داڵگم ئەوەتە پێ خودا کەریمە. یه رووژ وەتم: باوگە کەم بگری، ئەڕێ قەرێ گرید؟ خودا کەریمە. وەت: رووڵە، یەعقوب نەبی 12 کوڕ داشت، یەی یوسف گوم کرد. ئی قەرە لە فراقی گریس چەوەلی کوور بوی. تۆش دە من نەگری؟ من لە ئی دار دنیا خودا هەی یە کوڕە داپم. وەتم وەختی پیرە دەوم چوو دەسمێ، هویری وە تون و داڵگە دێدەو. باوگم ئی قەرە گریس کوور بوی، کەفتە بان جی، وەی چەوەلە کوورەو چەوەڕی بوی ک جار ترەک براگەم بینید. وەڵی مەردم، خوەیشگەلەگەم، برالەگەم، براگەم دی ناتەو. باوگم ئەمر خودا کرد. ئەلان داڵگم پیر بویە، زەمینگیر بویە. هەر رووژ، هەر شەو وەلە عەکس براگەم قسیه کات. عەکس براگەمە چەوسنێدە قەی سینگ و مور ئەیەری. منیش وە تەک تەنیا لە کونج ئتاقەگەم ئەنیشم و بێدەنگ لە قوڕ دڵ ئەگریم، ئەوژم: یا حەزرەت زەینەب، گیان شیرین براگەم، جوانی براگەم وە نەزر حوسەینە تو.